Шумбратада, кельгома ялгат! 15-це октябрьста ушедови Сембе Россиянь ломанень сёрмадомась и мольфтеви 14-це ноябрьс. Эрь ломанть ули шачема-касома вастоц, коса тядянь-алянь кяльса сувась седиезонк кельгомась шачема ширети. Мон шачень Мокша ляйть трваса Сире Парка велеса, коса кайгсть мокшень морот и някакс якасть мазы мокшень щамса стирьхть. Минь оцю семьяньке ульсь фалу марса шрать ваксса, и кельгомась минцень культураньконди сувась седиезонк тядянь-алянь лофцть мархта. Стака эряфть ашеськ сода, сяс мес минь марса касоме, маласа эряме и эрятама, акань-пяльнень келеса ётафнесаськ стака и праздник шитнень. Кельгомась эсь кяльти, морти ушеды шабакс пингста и моли сембе эряфть перьф. Аф эряви виздемс эсь национальностть эзда, тя афкуксонь самай питнись эряфса, тя ломанть кирдьсы кемоста модать лангса. Мон мокшан. Волгав жольняй Мокшесь, эрзянь кяльса жольдерди Сурась. А вить пряста сурксне суркснень токсихть, горяй пайгонякс морась, аф прай. Мокшень.